Horas ma di hita saluhutna. Andorang so marsaor hita dohot hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di partangiangan di bagasan tingki on, tarsurat do di Mateus 6 ayat 25 sahat tu 34. Hujaha ma jo hata ni turpuk i di tonga-tonganta, laos tapatihuk ma di bagasan rohanta be. Songon on ma didok: Ala ni i do umbahen na hudok tu hamuna: Unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna pasari-sari parabiton. Nda ummarga hosa sian sipanganon, nda ummangat daging sian parabiton? Bereng hamu ma pidong angka na martonga-tonga langit, angka na so manabur, na so manggotil, na so papunguhon tu sopo, tong do diparmudu-mudu Amamuna na di banua ginjang i nasida. Nda godang dope hasurunganmuna sian i? Ise hamu marhuaso pagandahon ari-arina nanggo saasta ganjangna, anggo tung sian pangholsohon ni rohana? Boasa tong holsohononmuna parabiton? Patangkas hamu ma partubu ni bunga-bunga na di ladang i, angka na so mangula jala na so mangganti. Ahu mandok tu hamuna: Gari si Salomo, uju di bungaran ni hasangaponna i ibana, gari so mamangke songon bunga-bunga sada. Asa molo songon i diparulosi Debata duhut-duhut na di ladang i, na jongjong songon sadari on, na tupa dipuruni marsogotna i, lam hamu ma, lam so parulosanna, ue hamu siotik haporseaon. Antong, unang ma holsoan rohamuna mandok: Aha ma panganonnami? Aha ma inumonnami? Aha ma parabitonnami? Angka sipelebegu do mangharingkothon saluhutna sisongon i. Diboto Amamuna na di banua ginjang i do naung ringkot angka i di hamu. Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamuna. Antong, unang ma holsohon hamu ari marsogot, ai sarihonon ni ari marsogot do na ringkot disi. Sai do molo masiporsan hasusaanna be angka ari. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, hea do taalami tahe tingki borngin hundul-hundul di teras ni jabu, manang di ruang tamu, huhut mamingkiri godang angka na ringkot? Adong na holsoan manang kuatir mamingkiri biaya sikola ni anakkon. Adong na bingung mamingkiri tiga-tigana, ala lam sepi panuhor. Adong na marsak marningot hasil panen na menurun. Adong na gelisah mamingkiri taringot tu kesehatanna. Jala mansai ragamna i dope angka holso na so hagoaran hita sada-sada. Sipata hira boban na mansai borat do haroro ni angka holso i. Lam dipingkiri, lam disosak pangkilalaan. Loja pangkilalaan, ndada ala na karejo, alai ala ni angka sipingkiran do. Hea do sahalak supir manceritahon pengalaman ni holsona taringot tu pembayaran kontrakan ni jabuna. Didok amanta i ma songon on: Ganup bulan sai holsoan do huhilala. Boha ma bahenon manggarar biaya kontrakannami? Molo tarlambat manggarar, tu dia ma annon keluargangku? Alai nang pe songon i, anggo na martangiang i tong do diulahon ibana. Jala di tonga-tonga ni holsona i didok ibana ma: Sai adong do dalan. Sipata na so panagamanna olo do lobi dilehon penumpang i ongkosna. Sipata adong karejo sampinganna. Sipata adong sisolhot na mangurupi. Puji Tuhan, ninna amanta i ma rupani. Sai adong do dalan dipatudu Tuhan. Dongan sahaporseaon, hata ni Tuhanta di tingki on paingothon hita, huhut mangalehon pos ni roha. Didok, unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna pasarisari padabiton. Sederhana do nian tabege pandohan i, alai tardok na maol do ianggo mangulahonsa. Alana ndang boi parsuadahononta na ingkon mangan do hita, butuh do hita angka pahean, ringkot do jabu, ringkot do biaya ni angka sikola ni anakkon, butuh do kesehatan, dohot angka kebutuhan na marragam i dope. Alai molo didok Jesus pe nangkin songon i, ndada na mandok na so ringkot pingkirhononta angka kebutuhanta i. Alai dipaingot do hita, asa unang gabe angka holso ni roha i na mandondoni pingkiranta, lumobi haporseaonta. Ai molo sai holsoan pe, tong do ndang menyelesaikan masalah i. Justru jotjotan do gabe manambai masalah. Sipata olo do alani na sai holsoan manang kuatir gabe patubu angka sahit. Dongan sahaporseaon, di turpuk on ditogihon Jesus do hita marnida contoh sederhana taringot tu panarihononna. Didok, bereng hamu ma pidong angka na martongatonga langit, angka na so manabur, na so manggotil, na so papunguhon tu sopo. Tong do diparmudumudu Amamuna na di banua ginjang i nasida. Songon i do nang partubu ni bungabunga na di ladang i, angka na so mangula jala na so mangganti. Gari si Salomo, uju di bungaran ni hasangaponna i ibana, gari so mamangke songon haulion ni angka bungabunga i. Artina, gari angka pidong na martongatonga langit dohot bungabunga na di ladang i, atik pe ndang pola ingkon marsuan manang mamupuk, ndang pola ingkon marnampuna gudang penyimpanan stok sipanganonna, alai ndang pola stres angka pidong i mamingkirhon aha ma panganonna sonari marsogot haduan. Alai boi do mangolu, ala disarihon Debata. Lam ma hita jolma na dao sumurung sian saluhutna i, sarihonon ni Debata do nang hita. Alai di kenyataanna, torop dope jolma mangasahon hitunghitunganna sandiri manang mangasahon dirina daripada sian na marsigantung tu Debata. Manang jotjotan dope holso ni rohana i gabe mangkungkupi haporseaonna di panarihonon ni Debata. Jala molo didok, angka pidong na martongatonga langit dohot bungabunga na di ladang, na so manabur, na so manggotil i, tong do diparmudumudu Debata, ndang na mandok tu hita asa gabe ripe sonang ma hita so pola mulaulaon. Daong. Gari pidong i pe ingkon na habang do ibana tu san tu son mangalului sipanganon naung pinarade ni Debata. Lapatanna, hita jolma pe ingkon mangula do sadenggandengganna. Alai unang gabe holso ni roha i na mangarajai ngolu. Ala tahaporseai do, ndada gaji i, manang tabungan i, manang angka usaha i na mangaramoti ngolunta. Alai Debata do. Dongan sahaporseaon, holso ni roha na palobihu ndang ke ai menyelesaikan masalah. I do umbaen tangkas dipaingot Tuhan Jesus di turpuk on. Didok, ise hamu marhuaso pagandahon ariarina nanggo saasta ganjangna, anggo tung sian pangholsohon ni rohana. Alusna tontu ndang adong. Ndada hape gabe tamba parsaulian ala ni pangholsohonon ni roha i manang ala ni kekuatiran i. Justru jotjotan do holso i gabe merugikan. Terkuras ma tenagana, terkuras nang kesehatanna, jala dao pangkilalaanna sian las ni roha. Jala torop do halak gabe marsahit darting. Taboto do darting kan, darah tinggi. Adong na gabe depresi. Adong asam lambung kambuh dohot sahit angka na asing. Ala holan na sai holsoan mamingkirhon ari sogot. Hape belum tentu ari sogot songon na hinolsohonna i. Hea do adong pengalaman ni sahalak mahasiswa na hampir putus asa ala tersendat biaya kuliahna. Sai dirajai holsona i ma ibana. Bohana ma sogot ujung ni perkuliahankon, ninna rohana. Jala ala ni holsona i ndang fokus be na marsiajar i. Alai tagan dipahibul ibana rohana pasahathon pergumulanna i di bagasan tangiangna huhut berusaha, basa do Tuhan i. Diungkap do dalan tu ibana marhite na patongon halak na burju. Dapotan beasiswa ma ibana. Gabe boi ma ibana lulus kuliah tepat waktu. Marhite pengalamanna i sadar ma ibana. Na so jadi hape holso ni roha i mangkungkupi haporseaonna di panarihonon ni Tuhan i. Dongan sahaporseaon, laho paposhon rohanta di panarihonon ni Tuhan i di ngolunta, didok Jesus do di turpuk on: Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamuna. On do kuncina. Artina, na rumingkot di ngolu on i ma patujolohon ngolu na hombar tu harajaon ni Debata. Jala mangolu di bagasan hatigoran ni Debata. Jadi ketika kita menomorsatukan Tuhan, beribadah dengan sungguh, mengasihi sesama, dan hidup benar, barulah kita melihat bagaimana Tuhan mengatur yang lain. Bukan berarti hidup kita selalu berlimpah, tapi Allah akan mencukupkan. Dan yang terpenting, kita boleh hidup dalam damai sejahtera, bukan dalam kepanikan. Dongan sahaporseaon, memang ingkon ongkuhononta do, godang do di ngolunta on na patubu angka holso ni roha. Alai dilehon Debata do pos ni roha di hita. Gari pidong na martongatonga langit i dohot bungabunga na di ladang i disarihon Debata do. Lam ma hita jolma na dao ummarga sian angka na tinompa na asing i. Ala ni i, unang taloas holso ni roha i gabe mangkungkupi haporseaonta di panarihonon ni Debata. Diboto Debata do angka na ringkot i di ngolunta. Dibahen i, sai marsigantung tu Debata ma hita di angka ari na tabolus. Taula ma angka ulaonta dohot denggan. Mangolu ma hita di bagasan holong dohot hatigoran. Tagogo martangiang. Atik pe ndang taboto manang aha na masa sogot, alai tahaporseai do na so pasombuon ni Tuhan i hita. Jala i ma paposhon rohanta mandalani ngolu on di bagasan dame dohot las ni roha. Amin.